Nin xicayo nahuatlahtolli huitz itech siglo 17. Ihuicpa ticualtizqueh, ticpahtizqueh poztecomitetl. Nin tlahtoltzin cuiloc itech tomacehualicnitzintzintin. Ipampa ce coyomeh temictiani motocayotiaya Hernando Ruiz de Alarcón. Yehuatl otlacat ipan Taxco altepetl, ipan itlamia siglo 16. Huan ocatca caxtilian teopixqui. Oración para tratar la quebradura de hueso. Tla xihualhuia, iztac tlamacazqui, tla xicnapalo nonahualmetzcuauhyo, in ye quixpolohua xoxouhqui cohuacihuiztli, cozahuic cohuacihuiztli, yayahuic cohuacihuiztli. In imacehualtzin Dios ticmopalehuiliz, motolinia. Tlamacazqui ce atl itonal, ticnapaloz nonahualmetzcuauhyo. Otra oración para tratar la quebradura de hueso. Tlacuel, tecuzoline, comontecatle, tlen ticayitia in mictlan omitl in oticpoztec, in oticxamani? Ca axcan nicyectecaco in tonacaomitl, nictilitzaco in omitl ihtic ca in nacatl. Otra oración más para tratar la quebradura de hueso. Tlen oax nohueltiuh in Chicuetecpacihuatl, Tlaloccihuatl? Omonapalohqueh, omacochohqueh teteo ipiltzin. Ca nehuatl nitlamacazqui, niQuetzalcohuatl, niyani Mictlan, niyani Topan, niyani Chicnauhmictlan. Ompa niccuiz in mictlan omitl. Otlahtlacohqueh in tlamacazqueh, in teuhtotomeh, otlaxaxamanihqueh, otlapoztecqueh. Auh in axcan ticzahzalozqueh, ticpahtizqueh. Oración para el mecate que sujeta el entablillado. Tlacuel, nomazacohuamecatzin, tla nican xontlapixto, ma nen tontlahtlaco. Mopan nehcoz in moztla.